Mwana Lwidi kana une na Yobila, ina Matutala, ka bena muntu ke ngandi ko. Bau bantu ba bana ba Lwi, bantu ba bana ba Madi, bantu ba bana Mfidi Malele, bantu ba bana ba Nge. Ba Nge, bantu ba bana ba Wu. C'est dans le cadre de leurs vacances parlementaires que les honorables députés national et provincial Matutala Mukanda Georges et Yobila Banzenza Thomas ont pris la direction de Madimba profond pour une restitution parlementaire à la base et recueillir plusieurs doléances sur les problèmes que vivent leurs électeurs. Mais aussi une tournée dans le cadre de se faire une idée sur l'évolution des travaux du projet de développement local des 145 territoires, dont les deux élus de Madimba sont les artisans dans les domaines logistiques pour les transports des matériels de construction. Outre, ces dignes fils du terroir avaient aussi pour objectif de sensibiliser la population de l'intérieur sur la lutte contre l'épidémie de monkeypox des singes, mais aussi rendre hommage au premier citoyen de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour avoir instauré la gratuité de la maternité sur toute l'étendue de la République et la santé universelle. Une tournée uniquement effectuée dans l'échelle des secteurs et groupements de tous les six secteurs que compte le territoire de Madimba. C'est à Ngeba où tout commence. Ces élus de Madimba ont été accueillis par le chef de secteur et sa suite. Au menu, plusieurs difficultés que vit ce secteur dans tous les cas. Ni secteur pilote mu République démocratique du Congo, nzeye bankaka ka bazeye. Parce que mamengi ma masalamini, kani ba politiciens ba ntete, bana babaka kimbwanza kintete, ba ressortissants ba secteur di Ngeba. Mazuzi kwani pour preuve, machine à voter, tata président, ku bayisemeke na ma. Ku Ngeba. Pourquoi diambu bazeye diambu diawu? Buna secteur di Ngeba dikala ku ntwala, bonso go ringe mosi ni tuta vutuka toujours ku manima. Lelo secteur diodi, nga tukizeye kudile mono kadi nsuka. Bukine bampangi banka kadi tuba. Flamand osa sisa nzo ine ni mpila ine miroir mi Ngeba dio. Nga tuta mona bu bikumi, tata. Beno bodi batata. Lwisi tutala wo, lutondo lu beno. Mpasi, kansi tomene zayisanga, un franc kala dikala kwani, mu sa vo nde, lenda tusadisila, lenda tusadisila. Tata, mpasi zi ntete. Tamana nzila wisi tata, kotele kwa route nationale, dio. Mwene nzila lukotele tata. Yandi ka nzila ko. Tata ka nzila ko. A tata Matuta. Eh? Ka nzila ko. Wolo kwame ni kwisi muna nzila yena, nzo zinga ni zifuni. Go kakonda. Kana ngale ngo koto ngo. Hage kote ko secteur. Hage kote. Yu tata, kita kusoma lebu tata. Tata chef de secteur. Tata chef de secteur. Go kakonda yu tata. Kena kalukota ku secteur. Tu beno kuna Matadi. Beno, beno ngwizana nkalu. Mona beto tuta mona. Tuta wa. Bodi aka tufweti kati yeto. Beto tuta se poser question. Ba députés ba tuvotanga beto. E ba ba votanga Kasangulu, ki différence dinina? Ba députés nationaux. Ocho muna tata Matutala. Kuna Mbanza Ngungu ba bavwidi. Ki différence dina entre ba députés bawu et ba députés ba beto ba Madimba? Après avoir passé plus d'une heure à Ngeba, ces élus ont pris la route pour le secteur de Wungu, où ils ont visité les travaux de construction d'un centre de santé moderne dans le cadre des PDL 145 territoires et dont lesdits travaux marchent à pas de tortue. L'entrepreneur, je vois L'entrepreneur, je vois. Bon, ils ont un quartier général à Kisantu. Le reste, plus à Kisantu. Ah oui, à Kisantu, donc derrière l'église Maos. Oui, il y a un quartier général là-bas. Mais ici, il y a un ingénieur qui n'est pas là pour le moment, mais une équipe fait de chauffeurs et quelques constructeurs. Maçons. Chauffeur du véhicule ici. Tous ces véhicules ne sont plus en bon état. Il y a trois véhicules. Ça fait... Oui, je vois presque un pick-up. Oui. Il y a cette Jeep ici, l'autre là-bas et un gros véhicule ici. Nous sommes au centre de santé de référence de Kimpemba. C'est dans le secteur de Wungu, à 59 kilomètres de Kisantu. Et le centre de santé de référence de Kimpemba offre deux paquets. Il y a le paquet minimum d'activité, donc le paquet des infirmiers, mais il y a aussi le paquet complémentaire d'activité, donc le paquet lié aux médecins. C'est une structure qui couvre un rayon d'action de plus de 26 000 habitants, qui a une capacité d'accueil de plus de 30 lits et qui reçoit en moyenne plus de 300, 400 malades. Et cette structure couvre aussi les malades de Masikila, de Kiyengo, de Kindundu et de Nzuma. C'est dans la soirée que ces fils du terroir arrivent au cœur du secteur de Mfidi Malele, à 85 kilomètres de la route nationale numéro 1, en leur qualité de porte-parole de la population. Le chef de secteur de Mfidi Malele a aussi à son tour présenté les difficultés que rencontre sa juridiction. Si ça sera possible, il faudra que nous puissions organiser un atelier là, à partir de Ngiringa, où nous invitons ne fût-ce que quelques personnes, quelques jeunes, que nous puissions un peu s'échanger, parce que la population, il y a des fois, on peut avoir besoin de demander parce que vous êtes un peu trop... Connaître, effectivement, c'est normal. Vous avez pleinement raison. Donc, j'avais proposé de... Aujourd'hui, on se pose des questions. Où est-ce que nous allons avec Mali ? Moi, il y a des fois, il y a des larmes qui me sortent. Parce que j'essaie de comprendre comment les choses ça se passe. Ça se passe. Mais néanmoins, vous verrez que c'est comme si on nous a donné le dos. C'est comme si nous sommes délaissés. D'abord, nous, à Mukaya, et précisément à Mali, c'est la gestion de notre province. J'avais aimé quand j'avais appris que le Bina, papa le Bina, avait postulé comme président de l'ensemble. Mais j'avais regretté à la fin, pourquoi nous, les Madis, d'abord nous, les Madis. Apparemment, nous avons la tenu compte, la tenu confiance et tout. Parce que la gestion du province a tout. Malgré l'état de la route, les sables et autres faits, les deux jumeaux par défaut ont pris la route de Kinkosi-Luidi à plus de 230 kilomètres de Kisantu, au milieu de l'inconnu. C'est un calvaire pour les chauffeurs, les taxis-motos ainsi que pour la population qui habite. Sans couverture des réseaux de télécommunications, on ne peut que se contenter d'une vie déconnectée. Après avoir passé des nuits à la belle étoile, au cœur d'une savane, au milieu de nulle part, ils sont enfin à Kinkosi-Luidi. Accueillis par les chefs des secteurs et la population, les honorables députés national et provincial ont dit remercier la population pour le choix en leur faveur. Wunu ku nkatu discours. Chef de secteur kakene discours ya futibula. Ku nkatu. Diambu dimosi nzolele disonga edi. Yo wene kibinda. Ale katonga muntu. Nge muntu kibinda kuba. Mais yuna muntu kibinda. Yuna muntu. Yuna kamona ko kifwa kimoyo. Kabaka mbisi inene. Kabaku? Ibuna. Kabaku ba? Ibau. Tusewokedi, bonso bona tutelanga tusewokedi. Kansi wunu betu tuvwidi. Bana balwidi. Ka kiese ko? Kiese. Est-ce que bu tuvwidi nzalu donc tulenge diaka tiya? Katu. Tuvwidi. Bankaka ngutu donc bata kweta. Bata kweta. Pourquoi? Mais kikema wo kibinda kina kuna kituka, mu diambu kukonda ku bumosi. Wo tukala mu bumosi, nga mama kuna ngita mabandi. Mais tala wunu kio. Nzambi kabaka lukumu. Bobo tuta diatela mu bumosi. Kabaku ba? I dina bana balwidi. Tukangama. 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 Lwidi. Ka lusukidi kaka ntume ba. Ka même kuna ntwala tukwenda. Wo tuna mu bumosi. Lwidi ka lwedi bwedi aka ko. Ka lwedi bwedi aka ko lwidi. Muna mu dina, bana balwidi bonso buna tuta gogila, tukala mu bumosi, tukala ye zola ye lutondo. Tudiatela mu bumosi. Bina biakulu biluta, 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 mais bunu kiki. Bansaki tukala mais wunu bubu, bambingi tuna. I gana bantu bata mona, lwaka. Bo bantu bakabukidi, bakatukidi keti kabungu tu yo nkatu mais wunu kiki. I mbisi nene banzau, tuta bwisa na ntu. Tabapakasa kume banzau. Dina, bana balwidi. Kiese mayanga. Ku ntwala, bambuta, batufididi kina mana, batugogila. Buna batelemene babodi buna, vraiment. E nsimba ye nsusi e, o mayenga. E bana ba ngudi mosi e. E nsimba ye nsusi e. E bana ba ngudi mosi e. Bana lwidi, oye! Kabaku ba! Kabaku ba! Ola. E dina, tukala fiers, tukala kibeni, tumona vo betu ku lwidi bubu. Ka tuna diaka ndambu ku balunga tuna. Kabaku? Balunga tuna. Lwidi oye! Lwidi oye! Lwidi oye! Nzietu oye! Nzietu oye! Nzamba oye! Nzamba oye! Mfuti Ngulu oye! Kimfuti Ngulu oye! Oye! Kinkosi oye! Oye! Kinkosi a! Batata, bamama, tabu tusi. Vraiment, si kiwo ma mengi ko. Mais diani mosi ta kungala kiese kibeni mu mbundu. Pourquoi wunu kiki kiese kibeni kinene ngina? Besi sala campagne électorale. Bu bayengo wedi nde: E yuna si luvota, lukeba kwenu. Mu diambu masa bata ko. Masa ye menga bata ko. Kala masa ye menga bata ko. Vraiment, batata, bamama. Merci, tonda ye kiese ngeni ku benu, mvutu weri ku benu, ku makulu ma lusala, mu kusene lwidi luvwa diaka ba député mu tour yo. Batata chef de groupement, ba secteur dieto di Luidi, ku ba notable, bamama, batata, matoko, ye bandumba, ye bindele, tala tuvuka bo. Luidi, oye! Oye! Kimfuti Ngulu, oye! Oye! Kinzamba oye! Kinzetu Mbeku oye! Luidi e! Luidi a! Aki bo kikemela kio ko. Nkunga mbuta muntu kananga. Voilà. Luwisele, nkunga mbuta muntu kananga ko. Katukondele kinu kunda mu luketo bu tuna lwa. Lwa. Batata, bamama. Nzeyi na luwidi kwani mawu ma bagogele. Si tuvuka mawu, tusala bonso da synthèse di bagogela muna nzo zi nkanda. Beto bu ngangi mu vacances parlementaires tuna, mu ndenga tuna. Kala buna tuvwidi bisalu bi ndwelu ndwelu bi patike, tuzayisi kaka, ugata kuma ye. Ni yani, bambuta bo, ku kutuka mambote, mambote bavutulanga. Mambote madi songidila nki? Tuvwidi ba pasteur ko luna. Luzeyi muna Bible, Mfumu wetu Yesu Kristu mu ntangu a belula bantu. Bantu bo bakala belanga wedi belu edi. Nda lwena muna ngeye, mu yo mosi bakidi, tila bo kele, yo mosi, oki kutwele ku médecin ku Mpuku. Lusa bo na pati wonga, wonga. Bo kele na chef. Merci beaucoup, masadi. Makumuni bongo kina. Kindidi. Muni teleme, ni teleme. Bana ba Luidi. Luwidi mu bazayisi mawu. E mwana Luidi kana une. Na Yobila, ina Matutala, ka bena muntu ke ngandi. Bawu bantu ba bana ba Lwi. Bantu ba bana ba Madi. Ba Madi. Bantu ba bana Fini Male. Bantu ba bana ba Nge. Ba Nge. Bantu ba bana ba Wu. Ba Wu. Bantu ba bana ba Ngu. Ba Ngufu. Benu kulu. Kizololo ki wena yuna kuna bakata tele. Luwidi ma batele ko. Mais élection ko malutini makulu, tubona kuvila kani tu. Beno, so ukala nge ukwe siba ku keto. Yo uye supporta, mas beto boko kwa kweto. Neka bako sena, aki ba nzela kwa ube. Abu kifu no beto twekala kitantu beto yi. Lukatula kitantu. Luwidi, eh? Lukatula bitantu, beto katu ennemi. Mu madima makulu mu katu ba ennemi. Beto kulu kima ki. Bu tukwisa beto kulu population yimosi tukokela kabwa ko, eh? Abu kimfundu bakisela kote mbi. Kati ta. Kuvutula matondo batata, bamama, ku tata président de la République, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mu mvu kedi. Mu mandat ikedi, utugeni gratuité de l'enseignement. Vo ku primaire bana ka balenda futa. Projet yi ngolo ngolo ituki, 145 territoires. Bafweti tunga ma école, beto ku Luidi tubaka ma école mamosi. Kima mbwene ka bakisala mene ku zandu. Kuna mbo zandu ku Luidi bafweti baka des écoles, ye zandu bafweti tunga. Mu luta tuna bo tuta luta. Usa tutala diaka bisalu bina bo bita diaka, bu tuvutuka tukana rapport, usa na biene ku ntwala. Muna mu kafweti vutukila diaka projet yina diaka, bu tuzayisa na yenda kaka ku ntwala. Yikidi diaka bu ngangi. Wita chef de secteur zayisa mawu. Gratuité de la maternité. Kiki ma? Maternité. Gratuité. Mwana nkento, o wele ku l'hôpital, kafweti buta ye mbongo. Si ba annoncer nzena mu mois de septembre, vers octobre, mana mama, bongo yanda mama. Budila kuna ka katuki infirmier, lubuka, fuka lusamu. Mais président bu kazolele dibu. Mu kusana mana mambu ka makala ngolu ngolu ko. Tufweti yindula mu kimpaki babokilanga vo mutuelle de santé. Mutuelle de santé disongela nki kima? Mata zolo tusala bonso busala ba mindele. Wo mutuelle de santé misalamene, si bazasa ku konso muntu mu mbandu, 1300 ou bien 1500 muna ngonda. Sa kaka ngolo nge konso kuna. Teka kionso kitekele. Baka 1500 nda uzigana muna kesi yini. Oza we? Buna tagana, buna tagana. Kunima ngonda tatu. Wo nge kuna l'hôpital wa bilongo mu kenda. O kuna l'hôpital wa bilongo mu kenda. Wo baba kwisa Kisantu bazeyi. Kuna Kisantu wo kwini mu mutuelle wena, ka bafuta diaka mbongo. O opération bafweti kusala 160 000, ki mukanda ka 10 000. Imeni kwani, 160 ya kulu. Una mana 1000 fina ugana, 1500 yina ugana. Mu bata sala mbalu miakulu mina. Mu kusala kulu, parce que santé mpasi yina. Itoma kutugonda mbongo, bantu bata kota mfuka zi ngolo ngolo, ka bata lele ko. Mais o kina kima kikele organisé, moti moti. Na konso muta supporter. Si umona ba wele ku hôpital, au 160 000, buna vonde kwa kuka. Mon vuo tubakidi gouverneur umpa. Son Excellence, Monsieur le Gouverneur, Nkwanga Maswangi Bilolo Grâce. Bungangi tuteri, gouverneur wetu diasi toko, mwana toko. Utiti za mwana toko, kinu musika kuma constitution yani. Yani diaka muna vision didi yani. Bo si tuvutuka, si tusala budget bi province, muna vision didi yani. Ma routes de desserte agricole. Mo makwisi bwa mu nzila neni. Makulu salamaka kaka ye yani. Bu katele kafweti vwa ma tracteur. Konso territoire. Lukivwile bisalu bieno biakulu. I tracteur zifweti sala zinzila. Isi zifweti bandika nzila. Basala ma compacteur. Zifweti bandika nzila zikala kuna territoire. Bo kuna pamba. Balemukeni. Mu kusala bima biakulu bibina mu magata. Bituka yenda ku Kinshasa. Ma produits agricoles. Ye kafweti tala mambu matala ma dispensaire. Ye mambu matala ma école. Makulu matadila luzingu lu muntu. Yina i vision yi yani, ikeni yawu, tufweti sadila mu bilumbu bikwiza. Kiese ou bien ka kiese ko? Kiese! Batata, bamama, matoko ye banduku. Tulusongidi vision yi Président de la République. Tulusongidi vision ye Son Excellence, Monsieur le Gouverneur, betu diaka tuvwidi vision didi. A betu vision didi betu kidi yawu. D'abord, bu tuzaya, tufweti kala bo mosi. Tufweti kala bo mosi. Tukala bavukana. Bambuta bawu vo nlembo mosi ka ubakanga niansi. Mona kaka nlembo mosi kabaka niansi. Akadi za sa fuki, o nlembo mosi ulenda. Ka o me fuke niansi, baka kaka ye. Tusumbidi 700 sacs de ciment. Tuta we. 700 sacs de ciment kana Kisantu ka. Camion mu kwisa yina, ndambu isi kalenda, bu bakwisa kuna batubidi ndambu, kuna ndambu, kuna ndambu. Ba maçon, tuzayisi ko, batusonga ba maçon, ba basala kisalu, tuzayisi nombre ba maçon. Bo si ka balunga ko, kani ndambu diaka si basunga kuna. Besa mu kusana bakedi. Bo batatu bakwisa kuna kedi baba ya kuna maçon. Ga diaka maçon, kuna diaka maçon mu kusana ba renforcer ba maçon ba gata. Bisalu bienda ku. Kiese ou bien ka kiese ko? Bisalu bina batata, bamama, i tufweti sala. Parce que o lutungidi classique, konso muntu si kiese kalongoka. O kuna sanga classique si balongo, o kuna kinlongo classique na kuna, bantu si balongo. Ka o mu sa kwandi man pat, man pat. Kani président mu nsi kalendi lenda ko. Luvunu, eh? Kalendi lenda ko. Kalendi lenda président kiese na, ma nge 10 000, nge baka 10 000. Kiki lenda kana kimene kitadila public. Population. Wolu sadi kuna bamwene, ah, tala gana ditomene. Mbasi, ah, dispensaire gana ditomene. Dikumini dimbote. École kuna ditomene. Muna ntangu yina konso muntu kafweti kala fini luta munu. Muna, o nge kulenda ko nge mbandi luta. Ntekolo aku tukane ko. Lubakisi, eh? Dina ye vision di be. Mais bio biakulu mu sana bieno ku ntwala, betu kulu tufweti simbana. Betu kulu tufweti. Lutoma uwe, eh? Ils avaient avec eux des matériels didactiques pour les apprenants du primaire dans le cadre de soutenir le domaine de l'éducation qui restait le socle du développement d'une nation. Et ces deux dignes fils de Madimba n'aménagent aucun effort pour le territoire de Madimba et l'ensemble de la province du Kongo Central, autrefois la crème de l'intelligence de la RDC. Nkosi, gata di tuna zende ya munu papa Kibakila Manso Nkwendo, comptable de secteur. Bon, arrivée di tata Matutala ye tata Yobila, vraiment félicitations, kuma mo ma bagogedi. Tutondedi mo kadi, bi tusosa betu bina. Mwana gata, ka bansonga nlembo ko, mwana gata, baniekesa ga kiti. Buna matondi, mbidi matondi tuvutwedi ku tata Matutala, tata Yobila. Ku bi bagogedi biakulu bi batusongedi, sa tuza zakulu, tuyangalele kibeni. Kima ki tulombedi bafweti nata premier point 1, développement. Muna développement tulombedi bonso ba balombelengi antenne, échographie, transport di bambefu, kadi mpasi zingi tuta mona. Bukina bwa ba batambuledi bina biaku, batambuledi, en tout cas, matondo, mbidi matondo, batunatina bina bima, mu kusa vo beto yaka tukala développement i zandu. Alors, nkangu uyangalele kibeni ku mambu kulu ma tulomba, kadi bitulomba beto bina, tubatumina ku nzo ki nzonzi, mu kusa beto, nsatu zi beto zaku zisuka. I bina batulomba, tuvutwedi matondo, diaka mbidi matondo. Munu papa Mbala Nseki Isidore, pasteur Église du Saint-Esprit au Congo, ESSEC Cospes. En tout cas, papa, le premier candidat, premier vote, c'est moi. Ku la Mbanza Kitongi ka paroisse, bakumina deuxième tour, i dio tuna kutela, en tout cas, kiese mayangi ku bantu bo basimba kisalu, nate i kuna nsuka, bo tu basimbidi kiau. En tout cas, munu kiese kingina kiaku bantu batuvota. Ku makulu matutele, en tout cas, makedika menina. Kiese kingina kia munu, bonso tutele munu, groupe di bamama. Munu i fweti vwa groupe di bamama, i fweti diriger munu kwa munu, diambu diriger bamama. I ka wo wa muntu di kamwene, di dina clair. Kimwene kuna ni fweti kala ntitiri kuna ntima ko. Mama, akulu ma bawoki di mo makedika kibeni masala masitu. Tracasserie di dina ku la police, makedika kibeni dina. Uye tuka tuzayidi kubuna, kadi kala kubuna mu ntama. Muntu amvava nkanganga, afweti samba ku meso ma leta, o banzi, o sembi, o nungini. Wele o kanungini, bonso kakota bulu.